10. 10 spènes, 10 épines. 20, 20. 20 lines, 20 lignes. 100, 100. 100 feumes, 100 femmes. Miyon, million. 1 miyon d' bètchs, 1 million de baisers. Miyârd, milliard. 1 miyârd di vwètures, 1 milliard de voitures. Prumî, premier. El prumî-né, le premier-né. Dêrin, dernier. El dêrin v'nu, le dernier venu. L'avant-dêrin, l'avant-dernier. Il èst avant-dêrin, il est avant-dernier. Èm, mon ou ma. Èm feume dôrt, ma femme dort. Mès, mes. Mès loques sont prèsses, mes vêtements sont prêts.